Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis sin, ay d aɣ-d-ittun ɣer temsirt n tɣri tasugert tamezwarut. Aḍris: Aẓru n udrar n Dren. Tfrat didi. Ɣur taneẓri tawlaft n uḍris-ad, ad d-nessekti s usentel n umsawal nna izrin. Ma d igan asentel n umsawal nna izrin? Ayyuz, tanurẓemt, niɣ tanurẓemt n unebdu. Aylli akk nesker tanurẓemt n unebdu. Ayyuz nnun. Ẓrat tawlaft-ad. Inat ma tt gis tẓerram. Swingmat. Ma tennam? Kiyyi. Ayyuz, illa gis Idir d Tifawt. D mit yaḍnin? Kemmin. Baba ameqqran. Ayyuz nnun, illa gis baba ameqqran. Ayyuz. Swingmat, illa kra yaḍnin ɣinna. Ẓrat mnid-nsen ma d gis illan, ma d sersen ɣ mnid-nsen. Kemmi. Isekkilen n tfinaɣ. Ayyuz, isekkilen n tfinaɣ. Zid kra yaḍnin, ẓrat. Smuqqlat, smuqqlat mezyan, ẓrat ma d illan mnid-nsen, gis isekkilen n tfinaɣ. Ma f llan isekkilen, ma f tturcamen? Ayyuz, yan uẓru tturcamen gis isekkilen n tfinaɣ. Yan uẓru tturcamen gis isekkilen n tfinaɣ. Rad nẓer azwel n uḍris-nneɣ, ẓrat azwel. Ɣrat. Neẓra tawlaft lli illan f uḍris-ad. Nenna neẓra sersen yan uẓru. Ayyuz, yan ad iɣer azwel. Aẓru n udrar n Dren. Ayyuz, aẓru n udrar n Dren. Ayyuz nnun. Ma tennam rad t-id-yawi uḍris-ad? Ma tennam rad fell-as isawel uḍris-ad? Mlliɣ teẓram tiwlafin-ad, teẓram azwel. Ma tennam? Swingmat. Ayyuz, rad isawel f umuddu n Tifawt d gma-s s dar baba ameqqran. Ayyuz nnun. D mit yaḍnin? Ayyuz, zrin dars tanurẓemt n unebdu. Iẓḍar ad ig lḥal ɣemkan. D mit yaḍnin? Ayyuz, imla-yasen yan uẓru. Mamk ad iga uẓru-ya? Ayyuz, yan uẓru azayku. Gis isekkilen n tfinaɣ. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Ad gitun ttreɣ ad teɣrim aḍris s ifsi. Ɣrat aḍris s ifsi. Rad ɣreɣ aḍris, tfrat didi. Nezri tanurẓemt n unebdu-ad izrin dar baba ameqqran d imma tameqqrant ɣ udrar n Waṭlas ameẓyan. Ass lliɣ nelkem, iɣer-iyi baba ameqqran, nekki d Yidir, s tmeṣrit-nnes. Lliɣ n dars nekcem, yasi-d yat tukrist tazaykut, isers tt ɣ iggi n yat tdabut tameẓyant. Imikk issufeɣ-d gis yan uẓru azayku, ttyaran gis isekkilen n tfinaɣ, yini-aɣ: Tifawt, Idir, isekkilen-nna tannaym as ar ttaran Imaziɣen ɣ uzemz azayku. Nrar-as-d: Ɣilad ar ten nttelmad ɣ tinmel. Ayyuz nnun, rad alseɣ i tɣri n uḍris-ad s yat tɣarast ifessusen. Aẓru n udrar n Dren. Nezri tanurẓemt n unebdu-ad izrin dar baba ameqqran d imma tameqqrant ɣ udrar n Waṭlas ameẓyan. Ass lliɣ nelkem, iɣer-iyi baba ameqqran, nekki d Yidir, s tmeṣrit-nnes. Lliɣ n dars nekcem, yasi-d yat tukrist tazaykut, isers-tt ɣ iggi n yat tdabut tameẓyant. Imikk issufeɣ-d gis yan uẓru azayku, ttyaran gis isekkilen n tfinaɣ, yini-aɣ: Tifawt, Idir, isekkilen-nna tannaym as ar ttaran Imaziɣen ɣ uzemz azayku. Nrar-as-d: Ɣilad ar ten nttelmad ɣ tinmel. Ayyuz nnun. Tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.